Di mane, woi, lokak duit buntu mak ikak ni. Sus. Kau nak butuh duit? Iyo, Cek. Tahu ni lah, Cek. Iyo, kenapa? Ada lokak apa? Aku tu curiga, Sus, sama laki aku, eh. Biasanya dia tu cuma besandal jepit bae, ini besepatu. Biasanya baju bolong, ini bekemeja, besepatu pulo, beminyak rambut pulo. Cak mano lah je kau? Ai, Cek, patut nian, Cek, itu dicurigai, Cek. Jadi cak mano, Cek, kendak kau, Cek? Pacak dak kau curigai? Oh, mudah itu, Cek. Aku ini dari 10.000 kasus, eh, katek yang tembus. Tapi yakin nian aku sikok ni, Cek. Yang penting katek yang tembus. Kali ini tembus, eh. Tembus, yang penting. Iya, nih. Tembus, eh. Yang penting, Cek. Oh. Dah lah, ini kan. Iya, ada kan? Aduh, nomor ke nama masih kan? Transfer, eh? Iya. Iya deh. Nah, kau, ini dia lokak, lapor ke nian ini. Ai, dah. Penting dak diangkat pulo nih, dem, cak itu. Telepon lagi bae nih. Nah. Halo, Yuk. Oi, Yuk, kemano bae dak ngangkat? Tahu dak, Yuk, tadi aku tejingok laki kamu, Yuk, monceng betino, Yuk. Rambut koneng, baju koneng. Cak dijemur matahari itu, ah, silau dah mato aku, ngele. Au, loncok nian, ah, pokoknyo rai beminyak-minyak. Jelas nian, A1 nian itu, ceto, ceto. Baju ke layu, dem katek. Dak bagus-bagus nian. Oh, mak itu ya? Ya sudah, aku ke sini lah. Oh iya sudah, aku ke sano ya. Iyo, iyo, iyo. Nah kan, cair kan, tembus projek aku sikok ni. Cak ini lah wongnyo. Nah, samo, Yuk. Aku lah wongnyo tu, Susi. Yang koneng, loncok, beminyak, silau, jinga tadi, ye? Urung dapat duit.